Bangma khe brouh thong ya ma phuh nai. Only Reang. Reang rao Tiprasa kongthaima bara ni bsing yo second largest population chini Tripura wo. Bo Tripura wo chini bo kongthai solai na, solai na khe naima ni bsing yo chung second wo tong ou. Chung dui number, ek number ha Gurpai Tripuri rao. Chung khe ba le second. Mami khe chung no bodei khe awareness khe yag ya. Bodei khe chung no sa rung ye pura supply ye khna ri yag ya. Reang le PTG se, nani maithai alada. Reang ni office alada. Reang ni chakri pho alada quota tong ou. Reang ni le houh khe cháma pho rang tong ou. Reang le nini risa kainaima, gorna ni kainaima, nabak wakhom, bingi pa kanaima ni nani baoh le central government rang ri ou hing ye chung no sakhouh nai kroi takhu rao. Mami khe chung no khe maya na sungma khatong sua, suna rimsa ni khe being nouhsing hah ye pa khalai soi dari chouh chá tong phuh wo salsi ya chouhma tongnaima dei khe mansa. Abo ha chini Bru, abo ni bsing yo central government bai chung no maya khe ye, muri yagmo ni hisab e chung no rang pho yag ou takhu rao. Abo ni keha department tong bini, abo ha PTG department. Tini yo chung imang nuhmo no muhthang maimo sih khe mo le bo se. Je Reang ni kaimung, chungmung, tangmung, chámung joto traditional chini porompora ni. Abo pocha no hoi ye tuithei ye tongnaima montri se chini buskang wo phai ye nrao no salai ri phai nai. Bari ma bai chung tini meeting ma khe mani chung bo no sa ye te chini bkha tongthou montri kma tong. Abo ma yang joto taoh ha jur khe bini bai yakpha kholai mai khe hamnai hing ye sa. Thik khe ha. Chung PTG department ni khe ye central government ni jeta rules bani je snammo, chung gbangma chakri la hing khe, department wise chung chakri la hing khe, government ni keha rule tong ou, roster. Abo je roster follow khe ang dei khe ye, Reang rao ni PTG department no pho central government no jeba bai quota khemo, chini Reang rao ni quota pho chini Tripura wo pho khe di hing ye chung ma sainai takhu rao. Chini Reang ni ma alada nang de nang, nang de nang takhu rao, nang ou. PTG department no ha, Reang ni pho wo 99.9% development fund central government chung no implement khemo ni poro wo pho chung no government ni khetre wo, chakri ni khetre wo, job ni khetre wo, Reang rao no abo zaga wo deny khe tong ou, ba no ignore khe tong ou, tin jora wo chini PTG ni office wo na Reang tong ou, clerk khe naima, na Reang officer tong ou, na Reang ni forester tong ou, na Reang ni DFO tong ou. Kroi. Mami khe abo no khe general ni category yo chung no khohsoing yag ye, jang chayama mung khebu Reang, chakri mai thing yo khe chanaima wo khohsoing ma ni karon no, chini brouh khe abo no chihsoing ya takhu rao. Mami bo, chini brouh rao kau thanng ha kroi, sudu rajniti no khathoimo ni karon no, chini maithai saing lamai ya. Tini le chini buskang wo honorable minister tong ou, chini le buskang wo honorable SDM tong ou, bale kuno political rong bai khe rao da kho ye bano reing tui ya takhu rao. Mami khe chini bru, broi mthoh rao bai, je chini bru tangnai sinai rao bai, bang bai rei ye tini rao zaga wo ma phai ou, mami khe taoh khe chini power, chini unity, chini kau thanng ha mo no bini simo ni karon no, tini chung rao bang no tini yo takhu rao. Asuh simple ya je, keha minister no na reing ye tui bini. Chini sir, minister pho nang no nai tong ou, nani tangmung, nani chámung, nani tuimung, nang yapri semo, nang achouhmo, chini GS, bekhe samung tang tong, sara Tripura wo government bai mile ye kma activities nang songroma rao khe tong. Bang ni naimo bai, bang ni mkoih yo souh ye, bang ni bukpa ni je uaingsouhmo bai chung no tuikhlai ye se tini bo samung no yapri se. Aro ang chini honorable sir no ang most request ma khe ou, buskang wo pho, nini yak dei khe ye chung no mai ha, chung ekdom mane chini bkha wo bari khakhom khom khe ma tong ja ou. Nung, no jehetu chung chini bru dopha, no chini guardian ong ja ye, buskang wo PTG ni chakri nai yag khe, chini bru dopha ni jera youth and bajama ba sikhla rao, je lekha pora srung ye tongnai, bano pha abo deima wo chung khohsoing yongthou yang ka pho. Mami khe PTG department, abo PTG department no chung chung maha chouh khe le chála rao nai ya, chung boi no pho no la nai. Himba chini PTG, chini PTG le Reang ni tongmung chámung le Reang se bisi si ou. Reang ni tangnaima, luanaima, tangnaima, wamung soimung le Reang se bisi si ou. Reang ni yaksi yagnaima, boido yagnaima, mchi brai jotabo le Reang se si ou. Abo zaga le Assamese rao, Nagaland rao le asa siphai ya ba. Are ong mi sotkora 80% le Reang rao no chung no pho reservation khe ni ongthoi ya, tini sal no kabo o, bo kau no cabinet no pho tuisa ja di ya, sal no request khe ou, as a vote of thanks. Tei keha kau, chini jehetu SDM sir pho chini oro attend tong. এখানে ডায়াসে উপস্থিত আমরা SDM স্যারকে আমি কিছু request করতে চাই। সংগ্রমা পূজা আমরা একটা state level পূজা হিসাবে আমরা মান্যতা দান করি এবং গত আমরা সংগ্রমা ফেস্টিভ্যালের মধ্যে আমরা ত্রিপুরা রাজ্য যে dynamic chief minister আমরা অনারেবল মানিক সাহাজি উনি এখানে ডিক্লেয়ারও করেছেন যে সংগ্রমা state level holiday ঘোষণাও দিয়েছেন। তাতে আমি SDM স্যারকে আমার একটা অনুরোধ, মেইন রোড থেকে এখানে সংগ্রমা ময়দান অবধি যদি যাতে পিচ করার সুযোগটা দেন, তাহলে আমাদের খুব খুশি হবে। আর এখানে আমরা PTG মিনিস্টার সাহেব এবং SDM স্যারকে সাথে সাথে আমি আরেকটা ইনক্লুড করতে চাই। মেলার সময় তো আমরা বেশিরভাগ ভাদ্র মাসে, অমাবস্যা মাসে আমরা এখানে মেলা হয়, তখন তো বেশিরভাগ বৃষ্টির দিনটাই থাকে। কারণ মেলার সময় যদি বৃষ্টি থাকে, তাহলে এখানে মেলাতে আনন্দ উপভোগ করাটা মানুষের কাছে কিছু সম্ভব কম হতে পারে। যার কারণে এই মেলার সারাউন্ডের মধ্যে ফেন্সিং অ্যান্ড এখানে পেপার ব্লকটা যাতে বিছিয়ে দেওয়ার জন্য আমাদেরকে সাহায্য দেন, তাইলে আমাদের রিয়াং কমিউনিটি যারা ব্রু সংগ্রমা বক্তব্য তাদের কাছে খুব সুবিধা হবে। Are je chung bo zaga wo chini paper block sing le khe chale chano, chanai. Chung SDM sahab no smarak lipi ma ri nai. Chung chini minister sir no bo kau ma sanai, lama ni mai ro jora pis khe ye tui bidi, chini bo fencing ma khe nai, chini pobitro mondir ni buskang wo msuk kha chari temo mchang ya. Chini pobitro mondir ni buskang wo poinchi tongmo gothe ya, aro mi chung bo zaga wo fencing kama khe chini berai dong ye, paper block singkhaoh ye, pondit ji no msing ye mchikhaoh ye, sungkho khanti buskang khe ye ginta dong, dong khe ginta tong ye hahmai khe se chini bkha wo pho srangnai ta phuro. Sudu amung sungroma himung bai le, iya khe bazar malai pho sphong phi ya sning di, sning di khe ma tongmo hingmo di khe se chung le, mtai no sning ye tong kho. Ang chung le houh khe se hing sningmo si, bo le aini mama se hing sningmo si, chung mtai no sning ya kho. Ang no bai pho malai phi ha, hing sningmo si, to obo chung le mtai no sning tong kho. Am I right? Thik de bo kau samo? Keha pho achaimo si khe sning ya kho mtai no. No ya khe no ongdei khe ma tong ha, mukchina ma chong sning. Mukchina sning mani bini achaimo, bini tongmo, bini nouhkhong houhkhong jati masa ang bai kma krunglai. Isor ama chini je ama sungrungma ang bai kma relation tong. Bono si ye thang khe se chini ta yung sa nama mai lai ta krung. Nani ktong bo ni ma. Tini to nang ktong to sa se ri jeep bai toi ha bo ta si. Bong betha khe jeep toi mo se. Lama o contact khe chini mama pho bono sao. Bai ga nung thang di sisa. A sisa siar khe kri ka di ha me ano nama sa. Tini no nang broi rao, tini to nang rim sa pho phai jao. Nang no chini sa no song di, chung pho kto mai nai. Nang khe sao mama phamaram no bo pho pe ma song nai. Ne. Te kya khe sa nai o chudri rao bo se kha pai khok kha. Broi rao bai sro sa phi ang chudri se khui nai ne bo tong wa bo. Sadaro tong bo mai ya ni se. Sadaro ktong no chung time to time baohmai ya, baoh le baoh nai, time to time rimai ya mo se chudri point chumo. Hing khe ba nung bai hih sai la la yen samai ya hing khe ni no ba baoh nung a chudri sini khe ne. Ar phi ya. Ang abo dei khe ma tong tham le ang khnam se age sa mo. Chini para le chudri skroi baoh nai hing khe ba nung. Tong bo mano se time to time bo ma kho ang khe no sa ni bi no bo sa me khe kau ni ma ja. Please, bole ari ma sam si. Khe kya kau. Chakma rao kya kau samo tong. Chini SDM sir chini jati rao. Reang rao medal sa hing khe. Reang rao medal sa pho Chakma rao pho phai na ki. Hing khe abo bo chi Reang rao sa pho. Ndi phana, je, hing sa pho. Mami, mo abo kroi, ai le tiru, ai le tiru. Reang rao ma kai khe phai na bo chi mo si ma ba chuma bo le kene. Ba le khe gai na da de khe bai sa phai na bo kroi. Khe bo kroi hing khe ba, je koro, ai le tiru, ai le tiru, gon noi, hing sa pho. Ini sa sini kau bai. Hing khe ba tei abo dei khe sabu si yo ang pho, songroma mela, songroma program ko sra ang pho kau sa phai mi, Chakma rao sa de, ai le tiru hing khe ba na ang. Nang program no sro ang se phai tong hing khe ba. Abo nang pho da aini tiru hing tong samai ya. Apha ma sa jam sa ta kro. Jam chini ang phai ang phai sa phai yo. Tau si cha kau. Nang no sa kho khna ga de nai khe pai ki tui song to ar pho sa nai. Mami khe chini chung body khe from nang minister na mai di mo pin phe ya kya chung sting sno ema. Sob chis sno ema kma tong nang kma so pin phe ya de ya. Chini PTG minister tini bung phai bo nang bini the snoh ma kma mai ya tini yo. Ngo bini sani gari kma mai ya la bung. Bini loge kma tong tini yo. Kesi sa sama chini minister loge kma tong tini yo. Tong de, kma tong. Bini inside, good. Bini inside. Kono minister, kono neta, kono officer, family ni asu samo no torok ye, bsa no loge tui ye dopha ni tangnaima khub kom, bo ha family ni love. Brouh ni hamyagmo, bini thing ye tini ye chung bo snoh no mai ha je, family bai khe hamyag di. Aini bsa no loge tui mai yo slah ya mo dei yo. Are khe tre khe o dugan no barenda phai ye nang bai khe phai koma salai tong sua se. Bsa phai apa apa ko khe kosi koma salai di tre ri khlai yo. Ri di ri khlai. Tini yo kintu santi deson ba phai ja, amti ba phai ja. Bsa no sua phai ye phai ja o tini buska. Chung bo tini snoh le ma, ang sa no belai kheno proud ma khe yo je bo tini chini brouh no awareness khe ma ni bo phai. Are ni chung snoh le ma le pai thong ni khe. Chini Reang rao ni tre keha, hing ye khe mama chini press meet o sisa sakhlai ha. Joto Bru Reang tongnai rao, skang wo chung Agartala wo keha gbangma khe Bru thong ya ma khouhnai. Only Reang. Reang rao Tiprasa tongthaima bara ni bsing yo second largest population chini Tripura wo. Bo Tripura wo chini bo kongthai solai nang, solai nang, solai nang, solai nang khe nima ni bsing yo chung second no tong ou. Chung dui number, ek number ha Gurpai Tripuri rao. Chung khe bale second. Rajniti dik dio naiphi naiphi Bidhan Sabha o Reang koijon MLA tong, Reang koijon minister tong, Reang koijon officer tong, kroi. Amo ye chini brouh, chung no khe CPM bai Reang ek dol tuinang thou. Congress rao ek dol, BJP ek dol, Motha khe le na ek dol, pai sa pho Motha hing khe ba, orde kaoh ha rao se. Hing khe tei keha khe bo CPM no ha aro dol, hing khe ba Reang rao ni demand khe mai ni kroi. Tini chini sir song bang rao song kha lugu hing pho. Bani unity keha. Tini bo sir no dal dal khe nai gari bo no. Bo le da tui phung khe thani si. Chini Reang rao khe kmang nai, rubber time phe khe chung khana mai ya. Tini aini rubber para wo time phe khe, ang no khupari ha sir. Chini rubber time phe ni, songare sa bung pa party khe phi. BJP se. O kha se tongthou. Ajo muri para thara bo te phre ga, 300 te ha kakhora to ha bo Reang. Sophi Motha se tongthou. Sudu abo dei khoma chini bru kruang bo paisa mi bo kroi, siri mi bo kroi. Aro mi ta le bru ni NGO joto tongnai rao no kaba wo tini ni ma tongmai o. Hiya khe chung BSKO bai pho salai ha, chini joto NGO bai pho salai ha. Buskang wo Agartala wo minimum 50 theke 60 hajar Reang rao Astabol ma do ekdom strong time ni khe. Chung Astabol ma do 50 hajar brouh tui khlai ye demand khe khe chini sir no tai samo chung 80% na pho mai nai. Tini chini Chief Minister pho ma khna nai, chini Maharaj Pradyot Kishore pho ma khna nai, tole Reang rao no le suku rajniti thokma bo tui te jeta boi kau. Keha rajniti neta pho Reang wo kri ya, Motha pho kri ya, BJP pho kri ya. Iya khe sisa chini hojagiri kai pho kau tolai mo bai se chomo ka phelai thanng na kha. Abo bini loge wo pai tong se. Sui mui mai bai sui mui mai ya mani keha story sa no. Sui mui mai le waiha se signal mai pho go ni sung ye khai no thong. Abo mui mai ya no auto se gang gang, gang gang, gang gang, song tong ya, jang thang sing ya, bus ka thang ya. Abo ni khe ang sa ma tong khok thang mi. Reang rao khana mo se. Reang rao chini mani sa, sa bai samo, chini CM sa samo khana phu. Ane khana mo inchung ya. Bung samo pho kok boi. Chung tong wo pho kok boi. Tin jora wo chini Reang khana mi mo pho khathoi ya, ane kha pho khana ya, Reang keha pho. Rajniti babe khana pai tong se. Ongkho, BSKO rao pho, tini chini BSKO khenai rao, chini CM chaya sa sarao, sarao ya. Bo bo Reang. Songrungma sa sarao, CM chaya sarao ya. BSM sa sarao, sarao ya, khe Reang khana montri yo. Reang ba bros le. Amo le bini rajniti thongmo ni uklau ta khaih di chini level chung tong na, chung thang hang na, abo bini misil hing di hiyamo bai, bini hoslai hom sung ya bai tam sung di ta le chung bon chia. Chini Reang pho IPS tong ou, chini Reang pho IAS tong ou, chini Reang pho TCS tong ou, chini Reang pho sikhabid tong ou, bani advice lai ye chung chole na, bo state khe ma politics bai thong ye chini bru tre tola wo thanng ya, tini jora 40 bosor PTG chung kamo ni bsing yo, tini chung chakri keha pho mai ya khe tongmo ni proman, 50 bosor ka khe kmui khaoh thanng nai, PTG ni scheme dei chakhaoh hoih nai, tini jora bo chung siphai ya khe, aro le chini bru hing ye waiha ri ha hing khe, commanding officer, nayek subidar keha phe khe si khe, habildar rao khaih di ma phai di khe se chini Reang le, commanding ya mani, pa brouh commanding tang le chung subidar ongpai tong na. Constable ongpai tong na. Referee keha si di, ani khaih nang ma sa, ya school kubu kubu thanng la tha le. Amo sana rao jun phai tong na bai pa. Amo tre bisi kau sa ya, chung chini kau nangmo, khnamo, chini demand, chini sir, bsa represent khe phi ja ha. Hing khe na lama lama chung phaimo, tini phai mai kan tre thang pho thanng ya tong no hing ye ma rao. Ba no bo sir no sa khnari nai. Amo joto no khaksa ha, tini bai kau ma rao no na ma. Hambai.